Salam, dulur-dulur, apo kabar? Aku berharap kito galo-galo dalam keadaan baik, baik, baik. Hari ini, aku nak ngingetke kito galo-galo tentang Yesus bakal datang lagi untuk jemput kito galo-galo. Di dunia yang terus-terusan berubah, kito sering ngeraso bingung, takut, jugo kehilangan arah. Tapi, firman Tuhan hari ini ngingatke kito, amen ado sikok pengarepan yang idak pernah berubah. Itu tu iyolah pasal Yesus naik ke surgo, terus bakal datang lagi. Di Cerito Rasul-Rasul, pasal 1 ayat 9 sampe 11. Murid-murid tegak nyingok ke langit pas Yesus naik ke surgo. Dio wong tekagum-kagum. Mungkin dio wong ado perasaan sedih karno ditinggalke. Tapi, jugo penuh raso kagum pasal yang dio wong jingok. Laju malaikat ngomong, amen Yesus yang naik ke surga tu bakal datang lagi dengan caro yang samo. Kenaikan Yesus bukanlah akhir dari segalonyo. Tuhan idak ninggalke umatnyo cak itu bae. Tapi, liwat kenaikannyo, Yesus menjuk pengarepan amen kageknyo dio bakal datang lagi ke wong-wong yang percayo samo dio. Kadang kito terlalu sibuk nyingok keadaan idup, masalah keluargo, gawean, kesehatan, apo dak tu kito kuatir pasal masa depan. Sampe kito lupo amen idup wong percayo tu ado pengarepan yang untuk selamo-lamonyo. Tuhan tu pengen kito bukan cuma fokus nyingok ke pucuk bae, tapi idak ngelakuke apo-apo. Tuhan pengen kito idup dengan setio sambil nungguke kedatangan-Nyo. Nungguke Tuhan bukan berarti kito cuman diem bae. Tapi, nungguke Tuhan berarti kito idup dalam kasih. Tekon berdoa, tetep ngelakuke yang baik, terus tetep percayo. Mogalah keadaan idak selalu mudah. Hari ini, apo bae yang kito hadapi, ingetlah, Yesus idak pernah ngelupake kito. Dio naik ke surgo dalam kemulioan. Jadi, Dio bakal datang lagi gawak pengarepan untuk wong yang percayo samo Dio. Akhir kato, tetaplah setio bejalan bersamo Tuhan. Karno Yesus yang la naik ke surgo tu, suatu hari bakal datang lagi untuk kito. Tuhan Yesus memberkati kito galo-galo. Amin, dulur-dulur.